Fa Derrick e tyai Ozaira gwe de ye, a de e luku efu a uman e weki, ma a si taki a ná e weki. Ne a heli en e tyai gwe. Ma fa Derrick e gwe de ye, ná en osu a e go, a denki wan sani a pasi. Efu a tyai Ozaira go a osu, Kwame o sabi taki a wan wataa sani, bika Kwame taigi en fa ai fii, fa den kaakiti fi en de. Taki a sa sabi efu wan sani na wataa sani. Da no, a ná o man tyai Ozaira go anda. En baala á mu sabi taki a lobi wan wataa sani enke en. No. Fa a man ape be de ape ye, a koni ye, bika fa en anga en baala kon gudu de, a ná e poli moni, a sabi san ai du anga en moni, na so a be bai wan osu fi en na busi ini. Fu te en anga Kwame e kwali, fa ai gwe fi en go fika na a se anda. Bika a ná e man anga den sani di en baala e du. Moo moo efu a tyai ogii kon neen, a be de seti seti kaba. Na so di a man denki ala den sani de ye, ne a taki no, a ná o tyai Ozaira go neen osu. Den o go na a osu fi en di de a busi se. Ma fa Derrick be de ape e luku pasi ye, a peesi be koo pii, no wan poku ná e pee. Ne a yee Ozaira e seki a baka ape. Di Ozaira opo en ain ye: Pe ye tyai mi go? I weki? Pe ye tyai mi go? No wan peesi. Mi be denki i fanowdu yeepi. Mi taigi i taki mi fanowdu yeepi? Sama seni i fi i kon teki mi puu de? I feegete mi, a mi. Fa mi o feegete i? Mi sabi sama a yu, mi sabi i sumee. San mi e du ya? Ne a akisi Derrick fu saide a puu en na pe a be de. A á be mu oli en. Derrick taigi en taki a be abi fu puu en de, bika efu sama be kon si en de no, a á sabi den sama fu goontapu fa den e libi. A be mu yeepi en bika a si taki a be fanowdu yeepi, taki a be weli. Ne Ozaira taigi en taki ma a mu saka en, a ná e go a peesi anga en. Derrick taigi a uman taki a ná o man saka en na mindii pasi ape na a neti de. A mu tyai en go poti a wan bun peesi pe a o sabi taki ala sani fi en o go bun. Ozaira taigi en taki a á akisi en fu a kon yeepi en. Di a si en, a á be e bali e kali sama fu den lon kon neen. A uman ati boon na Derrick. Ma a man e lei a wagi e taigi a uman taki meke a ati á boon ye, a yeepi a be wani yeepi en namo. Di a peesi o kiin tamaa, da a go na pe a wani. Ma nownow de a ná o man fika en so na ganda. Mi á akisi fi i kon yeepi mi o. Mi á akisi i no wan sani. Da ya mu akisi mi no wan sani. Na fa a sani de di mi yeepi i. Mi be denki taki mi á be o noiti si i. Fa so? Ozaira, mi á sabi san i du anga mi. Ala dei mi e denki i. Sensi di i gwe, a dei ya be, ne mi be e suku i. Ma fu saide ye lon a mi baka so, san i wani? Mi á sabi san i du anga mi. Ma ala yuu mi e de. Ozaira de pii e luku a man ye, bika en dati á sabi fu saide ai de neen baka so ye. Bika a á du no wan sani fu a man ape lobi en, da fu saide ai de neen. Na ape Derrick taigi en taki na so sani pasa ye, ala dei a be e go wakiti na ape fu si efu a be e kon. Na ape Ozaira taigi en taki ala fasi ye, meke a stop taki ne en yesi, meke a tyai en go a pe den e go. Ne a uman didon fi en na a sutuu na baka ape. Derrick be puu a empi fi en weli gi Ozaira, fa a á be mu de soso sikin. Di Ozaira didon na baka wagi de ye, ne ai denki san e pasa na en kondee ape nownow. En baala musu sabi kaba taki a kii wan sama. San Ozark e du? San a o taki? En mma, ala sama e pasa na ini Ozaira ede nownow. Ai denki ala sama anga den sani di den sama fu a kondee o taki. Ma baka dati ye, ne a daai e luku Derrick, fa Derrick be de ape e lei a wagi. Saide ye yeepi mi? A so ai taki a ini en ede ini. Ne a lafu pikinso ye, ne a de ape fi en didon didon. Derrick dati e luku a pasi ye. Okei, Ozaira ati boon nownow ye, ma ati o koo dyonson, da ala sani o go bun. Na so a man e lei a wagi e gwe ye. Papa, fu saide Destiny e fiingi faya gi sama? Fu saide ai toow fala a sama mindii? Pe a fende den kaakiti de? Oyu, a abi den kaakiti ape. Mi be denki mi be taanga moo en, ma no. Oho, ma san e pasa na a peesi? Clara ede weli, a go kwali anga Oshun. Oshun taigi a meisyo fi en taki mi á be sabi taki Destiny be abi kaakiti. A yee mi e yee fa ye taigi mi ya. Sowtu kaakiti i taki? I wani taki den somen kondee, no wan sama á sabi pe den... Clara, fu saide i ati e boon so taanga? San i go du? Mi be saka mi ati. Ala sani e go bun. Mi ati go. Mi be wani si Destiny, ne mi go luku en. Mi go, ne a kisi mi a pe mi be de. Mi á be go anga mi sikin. Fa a du man sumee mi? Okei, dati na ala. A toow fala a omen di no wan sama á be man si en. A be fiingi faya, seki den siton towe a mi tapu. Oyu, den kaakiti fu kownu be e dede fasi ya. Ya, a sani di i taki ya. Efu na so, da kande Destiny kon lai kaakiti di a go de na a kondee fu... Na a sani de mi wani sabi. Mi sabi taki a abi kaakiti, mi go si fu miseefi. Mi wani sabi pe den komoto, pe a feni den. Mi wani den seefi. Mi wani taanga moo Destiny. San na a sani di i gi mi enke kaakiti ya? Kibi namo mi be abi fu kibi. Mi á sabi fa yo du. Ma mi wani kaakiti. Efu yo go kisi den libisama, efu den wataa sani, da yo poti den lontu mi, da wo gi mi moo ipi kaakiti. Oke? Ai baa, Clara ede weli, a wani kaakiti, te ai go bali en tan. Ma fosi fosi a á be e bali en tan so ye. Osun e foondoo e akisi enseefi san na a sani de. Ná so Clara be de fosi, a be e taki anga en anga lesipeki fasi. Ma nownow ya, a ati e boon taanga. A so a man luku a meisyo fi en a ini en ain ye. Ne a si taki wan sani ná e go anga Clara. Wan sani ná e go anga en seefi seefi. Sama taampu ne en fesi ape? Na so Clara waka gwe vii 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 anga ati boon komoto na ape fika Osun. Osun sidon ne en sutuu ye. Ne ai akisi enseefi san e pasa. San du Clara? A tuu ye, a mu sabi pe den kaakiti fu Destiny ape komoto, ma a mu wooko a Clara tapu, a mu fusutan fu saide en ati e boon so taanga. A dyonson de a kon a libi baka, a á man tyengi so. Stacy dati, a ana fi en be seeka ye, Bella be yeepi en te a fika en. Na ape Bella e taigi a sisa fi en. Clara, ai gei enke a tyengi. Saide i e taki a sani de? I ná e si fa a ati e boon no? I ná e si fa a toow fala u fesi no? O yuu a be sa du a sani de? Na fu den kaakiti di den poti gi en ede. Ma Stacy, ye luku a ini en ain, ai gei enke wan sani ná e go. Ná Clara de ape. Ne en de ape. Mi luku a ini en ain, no wan sani á tyengi. Na Clara de ape. A mi sisa de ape. Stacy, i mu luku en bun. Ai gi mi feele ye, mi dati. I man si tumisi, i ná o fusutan. A dyonson ya a kon a libi baka. A ná o man de enke fa i be sabi en. Kande a fanowdu pikinso ten fu a de bun, na ne en sikin baka. Ma ya mu feele Clara, a ná o du sani anga u, a lobi u. No, no, no. Ya mu bigin kee ya ye. Mi o opo gwe ya. Stacy. Mi á sabi fu saide mi o taigi ye, ma a beibi, a beibi di u kii. No, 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 no. Ya man kee gi a pikin de, ya mu kee gi en. Stacy. Mi á be sabi taki na a sani de papa be o du. Ma efu mi be sabi taki na a sani de a be o du, mi á be o go a ini a sani ini ya. I sabi taki mi meke fu yeepi. Mi meke fu deesi fu yeepi. Mi á man kii. Da now mi kii wan beibi. Ya kii wan beibi, ná yu kii en. Na papa du a sani de. A tyai u tyai en kon gi en. Ma na a seefi sani, u tyai en kon gi en. A fa a sani de, di a kii en, a feni en kii. Fa a mma fi en o de? Mi á wani sabi no wan fu den sani de. A so mal ye denki, den somen sani ya a pasa kaba, u á man tyengi en. Nownow Clara de ya. Siibi den wataa ain fi i, kon u go neen. Na so Stacy opo komoto ape ye, tyee. Pa Ozark dati ye be de a ini kamba ape, a be de ape seeka e puu a ini a sikin. Ede be weli, den somen sani di pasa na a dei ape. Clara de a libi. A taa be oli kuutu te a kuutu be kaba, te a be kon na kamba ini. Na so wantu suudati lon kon bii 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 kon naki doo. Den taa opo ye. Ne den man bali gi en taki, Ozaira á de fu si, a kii wan uman. San den mu du? Na ape a taa daai e luku Nelia ye, di be didon a baka anda. Nelia opo sidon. San neen? Na so wan fu den suudati taki, eeye, Ozaira kii wan meisyo, ne a lowe gwe. Sensi ten ne den e suku en, a á de fu si. Destiny taigi den fu den sooto a mati fu a meisyo ape. San den mu du? Na ape Ozark opo tapu ain ye. Ne a taki, Ozayon o seeka a sani ya. A taki mi á mu muliki en sisa. Da u fika en, u luku fa u hendel a sani ya. Na ape a taa daai e luku Nelia ye. Ne a tapu en doo a den suudati fesi. Na ape den man waka gwe ye. I si, i de ya, ma a pikin fi i ná e tyengi, na a seefi sani. Mi be denki taki i be o tyai wan tyengi kon gi en. A kii wan uman. A boi fi i o luku fa a o seeka a sani ya. Bika nownow ya mi á man yeepi a meisyo ape moo. Ala sani ya na fu i ede, Ozark. Na fu i ede den sani ya e pasa anga Ozaira. San e pasa anga Ozaira? Mi meke moiti gi en. Mi be wani a toon wan gaan kownu. A á wani, a lowe gwe. Mi be wani suku wan man gi en. A poli ala sani. Lei gi a basi fu den suudati. Now a kii wan uman. A be e kii sama kaba, ma a mi e tapu en, a mi e kibii en gi den sama ya. Da now luku ya, a go, ne a kii wan sama na ala sama fesi. A den pikin fu a kondee fesi. Da now fa den o si a prinses, den o kon bigi anga a denki taki a prinses fu a kondee fu den na wan kii sani. Da yu de leti ya. Leti a mi fesi ya, ya man du no wan sani fu so mal. I kon de ya, sensi ten di i kon ya, san i tyengi? Sowtu tyengi i tyai kon? Ozark, ala den sani di e pasa ya na fu yu ede. Efu i be luku a meisyo fu mi bun, efu yu á be paati u, den sani ya á be o go e pasa. Efu ai kii sama na fu yu ede. Ozaira á de bun, a ná e fii bun. Di i sabi taki a meisyo fu i ná e fii bun, da san yu e du fu yeepi en? Mi e meke moiti, ma a taanga fu seeka fu poti wan ati di booko pisi pisi baka enke fa a be de. Mi á man, ala den yali di mi lasi anga a meisyo fu mi na fu yu ede. Mi e meke moiti anga en enke fa mi man, ma den ten di i fufuu, yu á man gi mi den moo. Stop taki a mi yesi. Go luku fa a boi fi i o seeka a sani ya. Mi dati o go didon. Na so Ozark e go didon fi en ye. Ne a daai luku Neria baka ye. Ne a taigi en taki: I sabi san? A boi fi i dati á abi wan koloku di mi, mi abi. I sabi san nen? Wan uman enke Destiny. Da san mi mu du anga a sani de? Na a uman fu a boi fi i. Fu saide ye taki so? No, mi be wani taigi i fi i fusutan. Te ye si Destiny, a go a ini wataa ini, a ini den libisama ini a goontapu. Luku fa a taanga. Da luku a meisyo fi i di mi e meke moiti anga en. No, Ozark, ya man du a sani de. Destiny anga Ozaira ná a seefi sama. Mi e taigi i taki Destiny á be abi mma, ma a kon bun. A taanga, a wan gadu pikin. Yu dati, a meisyo fi i be abi ala sani fu kon de wan gaan kownu na a kondee ya. Ma luku, a de leti enke yu. Wan wisiwasi sani. Yeepi seefi, ye meke moiti fu yeepi en, wa man. Efu mi be toow anga Marina, a mma fu Destiny, den sani ya á be o go e pasa. San na a sani di ye taki ya? Anga den somen sani di i du anga mi, i sabi omen pasi mi meke moiti fu de wan bunbun uman gi i. Ee, Ozark, fu saide yo taki fu Marina? A á be wani toow anga i. A fu a sani de, da a lowe gwe. Efu i be toow anga a mma fu Destiny, i be o go e fon en enke fa i be e fon mi. I be o libi ogii anga en. I be o go e sooto en, e pina en. Den sani di i du anga den pikin fu mi, i be o go e du en anga den pikin fi en. Efu mi be toow anga Marina, noiti mi be o pina en. I sabi fu saide? Bika na be wan tuutuu kownu. Bika a moi. Bika na be a uman di mi be lobi, ne mi be wani. Ne di a feni en gi mi, a lowe gwe go lasi a goontapu. A kodo sani, a be koni tumisi, ma na a uman di mi be wani, ne mi be lobi. Da di mi be o feni en, mi be o seeka en poti enke a kownu di mi be wani. Ma yu dati, wan, ya na wan kownu. Tu, i masi. Dii, mi á noiti lobi i, mi ná o man lobi i. A kodo sani di mi lobi a yu, na a boi fu mi di i gi mi. Ne na a kodo sani. En dati abi koloku, a feni wan bunbun uman. Di na mi á feni a mma. En dati feni a meisyo. Da now a de taki a meisyo na wan gadu pikin. Da fa mi ná o poolo gi mi boi? Mi dati, mi fasi anga tu wisiwasi sani, den á man yeepi mi na a kondee fu mi. Ma gaantangi fu den gadu. Destiny o meke ala den bakapikin fu Ozark kon de gadu pikin. Mi weli fu taki anga i. Na so a tan stop taki ye, ne a didon fi en. Neria taampu ape pii, wataa lon ne en ain ye. Na so a komoto a bedi de ye, ne a waka gwe valaw. Ai go suku a meisyo fi en baati. Ozark saka taki gi en, a á man oli en. Sensi di en anga Ozark toow fu taanga ye, di na a á be man feni Marina, a mma fu Destiny. Winsi fa a á be wani taki en, ma a be dyalusu gi en. Bika ala yuu, Ozark be e taki sani fu a uman anda fu en mati. E taki fa a be o bun moo en, fa a be o go e du ogii anga en. Na so a tan e du namo. Te enke now a á man guli a sani de taki a á feni a mma fu Destiny. A uman be e feele en te na a ten de. Bika a be e du ogii, den be sabi en nen na ala se kaba taki ná be wan bunbun kownu de ape. Da sama be wani toow anga en? Iya ye, fa i si Neria gwe valaw fi en de ye, a denki ai denki omen sani taki no, a ná o fika Ozark booko enseefi. A tan ape, a mu doo ne en ati. Meke a go suku a meisyo fi en ye, bika ala fasi, a fanowdu en. A ten de, a ini kamba ini ape ye, Destiny be didon e siibi. Ozayon dati be sidon na ape. Den sama di be kon fu yeepi en be gwe, bika den á be man du no wan sani san Clara du anga en baka. Fa Ozayon de ape e luku a uman fi en ye, tyee, ai akisi enseefi san o pasa bakaten. Efu Destiny o deesi. A sabi taki a uman fi en de taanga ye, bika en na wan Gadu pikin, sani no man du en. Na so a ten de a man de ape e denki, e luku a uman fi en ye fu si efu ai weki, efu a sani fi en e deesi. Destiny dati be de ape e gi toli anga wantu sani. Fu saide mi ná e deesi gaw? Mi abi fu wakiti ete? Eeye, a fu a sani de ede, i mu e meke moiti fu den sani ya ná e pasa. Nownow ya Clara kon tan a wan fasi de, ma na fufuu kaakiti di a abi, den ná o holi langa ne en sikin. Mi ná e fusutan wan sani. Fa Clara du man kon a libi baka? Clara no man du gaan sani anga yu. A ná abi a kaakiti ape. A kodo sani di a o man du, na den pikin sani ya. Ma i sabi taki di yu o go a i sikin baka, ala sani o seeka. I ná abi no wan malikiman. Eeye, mi sabi. Ma fu saide a man ya á man deesi mi? Yu abi a kaakiti fu deesi iseefi. Nownow ya yu e denki den taa wataa sani. Te wan sani pasa, a yu mu meke moiti fu ala sani go bun gi yu. I taanga sani. Mi á be poti denki na a wan de, ma u á taigi mi fa Clara du man kon a libi baka, san Oshun du. Den kii wan pikin, wataa sani, den mokisi libisama. Na ape Destiny dyombo, a panta, taki san nen, sama pikin den feni kii. Na ape den sani taigi en fa ala sani pasa na goontapu ye. Fa Stacy anga Bella daai lontu, fufuu a pikin fu a sama fu den go weki Clara. Di den kaba taki, ne Destiny de ape pii. A foondoo, Clara de a libi. Nownow ya a wani kii mi, ma nownow ya mi abi wan pikin. A sabi? Clara á sabi taki yu abi wan pikin, ma dyonso a o sabi. Da di a o kon sabi, da neen a o wani pasa moiti. I mu koni anga a sani de, ma u ná e feele gi Destiny. Mi be go a goontapu fu go yeepi Siya, ma a á wani kon anga mi. Na so den sani den ná e taki moo. San o pasa gi Siya? A o dede? Clara o du wan sani anga en? U mu taigi mi fu mi sabi a fesi. Destiny, a tuu taki i na wan Gadu pikin, ma u á man taigi i san o pasa na fesi. Na yu wan o si fi iseefi. Ma u á man taigi mi san o pasa anga Siya no? Efu wan sani o du en? Yu o si fi iseefi. Na ape a uman hali wan boo ye, ne a taigi den taki a o gwe. Den ná de a wani taigi en no wan sani. Den taigi en taki den á man taigi en no wan sani fu san o pasa anga san e go. A kodo sani, den á sabi fa a o pasa gi Ozark, da a mu de ne en ain. A mu e luku ala sani, en a mu feni a doo fu go doo na pe Ozark e holi den sama anga den wataa sani. Na ape Destiny piki den taki eeye, a o meke moiti, bika sensite di a e suku a doo ape, a á feni en. A á wani Ozark denki taki ai du wan taa wooko. Na so den sani taki eeye, ai du ala sani de bun, ma a mu e du snel, bika moo den dei e pasa ye, moo den sani fi en di de a goontapu e tyai libisama kon gi den, da moo sani e booko, moo den gadu fu den libisama ede e weli. Den á wani feti anga den, da a mu meke moiti fu yeepi den na a se ape gawgaw. Na so Destiny piki den taki so, now a o gwe, a mu go luku fa ala sani e pasa na wataa ini ape, plus Ozaira fanowdu en. Na ape den sani piki en taki so, ne den gwe valaw. A uman be e kon akisi den pe Ozaira de, ma a lati, den gwe fiaa. Na so a hali kon ne en sikin ye, vip. Di a hali kon doo de ye, ne di a opo ain ne a si Ozayon. Ozayon lon go ne en, go kisi en holi, akisi en pe a be de, san a be e du, a be e siibi, efu ala sani e go bun, efu ai fii bun. Na a uman taigi Ozayon taki eeye, ala sani e go bun, fu a lusu en, en ati boon ne en. Na ape a man taki fa so a ati boon, gi san? I feegete a sani di i taigi mi, taki mi á man go a goontapu. Ozayon, mi sisa fanowdu mi, fu saide mi ná o man go anda? Destiny, a dyonson ya yu opo, yu á mu bigin flesi a mi tapu. Ma u o taki a sani ya tamaa baka. I baka, ala sani seeka. Eeye, a so mal, i be e feele gi mi. I sabi taki mi be abi a kaakiti fu... Eeye, ma yu á be e du en, fu saide yu á be e du en? A dei be langa, mi tren tumisi, mi sikin be weli, mi be abi fu didon boo. Oke, da mi o go teke beibi sani. No, a de anga a man ya tu. Eeye, fa i du man sabi? Mi Mi sabi, fika anga en. Oke. Na so a man fika a beibi na pe a de anda ye, ne a go didon a Destiny sikise, lolo a uman fi en a ini en ana ini. Tof tof esi. Destiny dati de pii. A e kibi sani gi a man fi en de. Ala yuu a mu e meke moiti taki Ozayan ná e go a ini en ede ini. A boo fu a se de. Ma a ten di a uman de ape anga a man fi en ye, Amaya dati be de anda e feele ete. Den sisa fi en be taigi en taki ala sani o go bun, a á mu feele. Destiny taanga. Den dati de e si en taki a uman ape á de enke den, da a á mu kee gi en, meke a luku a beibi fi en, da ala sani o go bun. Plus, meke a teke a kansi pee anga beibi Zen, bika den dati o toow, a o gwe de ye. Tyee, na so a uman taki a tuu ye, a mu go poolo anga beibi Zen fosi a dei doo fu a gwe. Plus, a á si Thomas a hii dei. Pe Thomas de, san a e du? A ten de, a man be go de na a se pe ala sani be pasa ape. A be si san pasa kaba, a be taki anga wantu suudati. A be e daai lontu, da a si Ozaira, a á si en moo, da a be e daai lontu e suku a uman. A sabi taki a musu go kibi a wan peesi enke fa a be gwenti du. Ma fa Thomas daai lontu na ala se ape e suku Ozaira, a á be si en. A á si en na den olo pe den lobi kibi, a den siton baka pe Ozaira be lobi go de enke. A á be de fu si. Nownow ya tyali be e kisi Thomas gi Ozaira te ye. A uman e du enke na en be du sani anga en. Winsi fa a gi en paadon, a uman á wani taki anga en. Na so a de ape e daai lontu ete ye e suku Ozaira. Alen e kai vuu. Faya e koti nyaw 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 na a kondee. Hei, a mma di be de na a kalito fi en tapu de, lon go kibi na se. Ma ala fasi alen nati en. Tyee, Niki de a ini alen ye. A sani e pasa anga en. A á pasa wan bun dei. A somen sani di pii boon mi en ne en ede ape. Nownow ya alen kon kai. Na so a uman bali wan gaan bali fi en ye, ede weli, a bali waa. Na pikin sani o miti en na a dei ya ape. Na so a flow de ape e kee ye. Sama o yeepi en, sama o yeepi en? O yuu a o feni en fesi, efu na so a o de en hii libi? A á wani go na Siya anga Omara. Den á mu si en so na en sikin. A wani feni en fesi baka. A wani feni en wagi baka, en osu, fi en bedi, en kamba, a sumee fu den parfum fi en. Hei, nownow ya san en mma anga en ppa e du? Den musu sidon a tafaa e nyan. Kande den feegete en o. Kande den ná e suku en seefi. Tyee. Telefon seefi ye, Niki á be feni kansi teke en telefon, di den be yaki en puu na a wooko pe, denki taki en na be lawman. Na ganda mindii seefi, fa i si a be e lon akisi sama telefon, da den be e lon gi en. Taawan be e sikopu en. Den yonku boi fu a peesi seefi be e lafu en e naki en towe te a be e lon go a den se, bika a be e tingi gi den. Na pikin sani e miti Niki na a kondee ye. Fa a neti a peesi bigin koo de ye, a ini wagi ini ape, den beibi be e siibi. A pikin meisyo fu Indira anga a boi be e siibi pii. A ten de, Indira de ape, en fesi de masimasi, a be kaba kee, ma a e gele enke nownow a be e fii bun. Kwame dati be de e luku a pasi diin, fu te den doo osu. Di den kon doo osu ye, ne Kwame diki a meisyo, teke a boi, ne den go a osu. Di Kwame opo a doo ye, ne a fii taki Derrick á de ya. San a go du na a yuu ya, pe a de? Ala fasi ye, a bun fa a á de ya. Na so a taigi Indira taki a o poti en a ini wan kamba anga den pikin. Ma a mu oli enseefi bun ye, ná en wawan e tan ape. Na ape a flow piki en so, ne Kwame subi en poti a kamba ini anga den pikin. Nownow ya, mi o luku san mi o du fu mi man yeepi i. Ma i mu e du den sani di mi e taigi i. Efu den sikowtu akisi i sani, i mu taki ala den sani di mi o taigi i. Yu á mu du lawlaw sani, yu á mu beli sama, yu á mu akisi sama nowan sani. De pii enke yu á be sabi nowan sani fu te den beli i, da na ape yo soli den fa ye meki komedi. Na so Kwame taigi a flow ye, ne a waka komoto na ini a kamba ape, ne a tapu doo. Indira dati taampu pii, ne a bali kee, tyee, a kii a man fi en. Ma gi en, efu a á be kii Christophe, na Christophe be o kii den, bika a be toon lawman. Na so namo, ala fasi. Nownow ya ala moni fu Christophe o kon fi en ye anga den pikin. Meke a wakiti fu den sikowtu beli en ye. Na so a uman hali didon anga den pikin fi en na a bedi. A ten di Kwame go a ondoo de ye, ne a si taki sensi ten Derrick á kon a osu, a o beli en luku. Fa i si a man e beli go na a se de ye. Na a se fu Derrick, a be nati pikinso, en anga Ozaira be kon doo a ini a osu ini, te a be lon teke wasiduku gi a uman fu a be seeka den sikin. A so a telefon fi en e bali ye, ne di a bendi luku a telefon, a si taki na Kwame, ne a á piki. A uman luku en, ne a akisi en: I ná o piki no? Oh. A mi baala, dyonson da mi o beli en. Oke. Da san ye du anga a osu ya ini busi ini? Oh, a kon mi bai en bika mi lobi kisi fisi. Da ya mi e kon, da mi e go na a kiiki di de a baka ape, da mi e kisi fisi, da mi e de fu mi frei. Oke. Na ape Ozaira e daai e luku a osu ye. A moi ye, a de fi en. Na so fa a uman be de ape e luku a osu ye, di a kaba dee en sikin, ne a iti en a wasiduku towe. Derrick daai fesi akisi a uman: Ma san a e du? Fu saide ye daai? Weli a wasiduku baka, san ye du? Oke, na ape a uman teke a wasiduku, ne a weli en baka, ne a akisi Derrick san pasa. Ne a taigi en taki a be de soso sikin, a á mu du a sani ape. Na ape Ozaira taigi en taki, ma a si en so kaba, na so a be diki en poti a wagi ini no. Na ape Derrick taki: Eeye, ma ná a seefi sani. Oke, di na i taki so, ma tamaa mi o gwe na a fosi yuu. Mi abi sama ya di o man yeepi mi. Ope i o go? A wan sama, wan mati. Oke. Derrick á sabi san fu a taki o, ma a be wani taigi a uman wan sani. Ozaira si bun taki a wani taigi en wan sani, ma a á wani puu en kon a doo. I wani taigi mi wan sani? A de fi i feele mi o, mi ná o nyan i. Ozaira, san i du anga mi? Mi? Eeye, san i du anga mi meke ala yuu mi e denki i so? Ná wan sani. Mi yee taki fu wataa sani kaba ye. Mi sabi taki a so w'e du kaba. Mi wani sabi san i du anga mi, efu na tuutuu fii mi e fii gi i, efu na yeye fii. Derrick, mi á du ná wan sani anga i. Mi seefi e akisi mi seefi fu saide i e lon a mi baka so. Sensi ten di i si mi, ne i de a mi baka, ala pe mi e go a e gei leke na soso yu mi o go e si. Mi de a i baka, pe sa ala yuu mi e feni i bika. Mi á sabi fu saide, mi á sabi san fu mi taigi i. Mi á du ná wan sani anga i. Na ape a uman go na Derrick fesi ye, ne a taigi en taki a á du ná wan sani anga en. Ma efi i wani, Derrick, mi e lusu i. Fu saide i e lusu mi? Mi e taigi i so, efi i fii taki na mi meke i e lobi mi, da mi e lusu i. Meke a sani di i e fii gi mi gwe. Da a e wooko, a sani ya? Eeye, fa i e fii nownow ya? Na so Derrick taampu ye, ne a e luku Ozaira a ini en ain ini. Ma moo a e luku a uman ye, moo a e moo fii wan moo dipi sani gi en. A ná e wooko. Oke, na ape a uman daai fesi luku go a baka ye. Oke, da mi á man du ná wan sani gi i efu na so. Na yu ain, mi luku go a ini i ain ini. I á mu luku mi a ini mi ain ini. Oke, mi ná e luku i a i ain ini, mi e luku i a i nosu. Na yu e luku mi a ini mi ain. Da du en baka, du en baka, da mi ná o luku i a ini i ain ini, mi o luku i a i nosu tu. Oke, na ape Ozaira waka go na a man fesi baka ye. Ne a e luku en ne en nosu. Derrick e luku en ne en nosu ye. Ne Ozaira holi a man ne en ana. Ne a taigi en taki: Derrick, mi e lusu i. Mi e puu ala den wataa yeye fii fu mi a yu tapu. Mi e lusu i. Na ape a lusu a man ye. Now fa i e fii? Ná wan sani á tyengi. Yu neki, yu nosu. Derrick, mi á man yeepi i moo ye efu na so. I ná e meke moiti, stop luku mi. Fa mi o stop luku i? Oke, mi du en. Efu a á wooko, dati wani taki mi á du ná wan sani anga i. Na fu mi ede i e de a mi baka, oke? Oke, da efu na tuutuu fii mi e fii gi i, da fa w'o du? Fa w'o du? Meke mi taigi i wan sani ye. Mi dati, mi ná e suku man. Plus, wan libisama. Mi ná e go anga libisama, mi ná o go noiti de anga wan libisama. Na so Derrick de pii ye, a ná e lafu moo. Ozaira seriyusu. A taigi en taki en dati ná e de anga libisama. Na ape a go ne a sutuu tapu ye. Ne ai luku Derrick. Derrick taampu pii e luku en. San e pasa na a man ape denki nownow de? Na ape a go sidon na a sutuu ye. Ne a akisi Ozaira, fa so a ná e de anga libisama? A á man no, fu saide? Derrick, mi ná e suku man. A sani di ye fii gi mi na lobi. Dyonson iseefi o fusutan. Ma nownow ya, mi ná e suku sama fu mi de anga en. Winsi mi be e suku wan sama fu mi be lobi, mi ná o man lobi i bika yu a wan libisama. Ma a sani de, a ná abi toobi bika na lobi i lobi mi. Lobi mi lobi i, mi sabi te mi lobi wan sama. A fosi toon mi e fii a fii. No, na a sani de ye fii. Ihe, Derrick baa. Nownow a mu foseli a taa wan. Ozaira taigi en taki, na lobi a lobi en, dyonson a fii ape o pasa. Na fosi toon ai si wan wataa sani so koosube, da kande na fu a sani ape e de. Ma meke a de fi en, meke a go didon, a lati. Meke a go wasi, da a go didon, bika a ná e sumee bun. Na so a man piki so, a o opo gwe. Ne a opo gwe fi en, di Ozaira si taki a man waka gwe ye, ne a fesi fi en di be de lafulafu tyengi kon de tyali tyali baka. A go a ini den denki fi en baka ye. A bigin denki fa a toto a flow towe. A fii di a fii di a toto en towe. Fa den meisyo be e luku en. Fa den sisa fu Omara be de ape e luku en. Fa a o du man go na a kondee ape baka? Nownow ala sama sabi taki ai kii wataa sani. Ma, ná be fu seefi, ná be fu seefi, mi á be wani kii en. Na so a uman hali didon ye, tyali tyali fesi, ne a tapu en ain. Di Derrick subi go a tapu anda ye, ai gei enke wan sani ná e go. Ozaira taki a ná e de anga libisama, a ná e de anga libisama. Na a se fu Siya ape ye, fa faya e koti a doo Siya ape. A be de ape, didon didon, a be kee te a weli, tye. A denki go kon taki a á be mu taki so anga Destiny. A man fi en taigi en, Omara seefi taigi en taki a á be mu taki so anga en. Ma a be mu lusu enseefi, a be weli anga a libi de, anga den manii fu Destiny di ai tyai neen. Ma a tuu, a bigin feele, Clara kon a libi baka. Clara be oli nefi gi en wan leisi. Plus efu a si en anga en baala, a o sabi taki neen de ape. Den wataa sani ná e feegete sumee. A o sabi taki neen, da a o kii en now. A mu koni anga enseefi bika Destiny be kon fu yeepi en, ma a yaki en. Da now a á sabi onten a o si a sisa fi en de moo. A denki go kon taki shit. A tuu taki a á be mu du a sani de ye. Ma a biibi na Ike. Ike o luku en bun. Sani ná o du en. A ná o fika en sisa kii en. No, a sani de ná o man pasa. Na so fa a uman didon de ye. Ike dati be de ape. A á be e siibi seefi, ain be de piipii. San Oshun du fu tyai Clara kon a libi? San den sisa fi en be e du a goontapu? Now di den á de ape, en sisa kon a libi baka. San den du seefi? A mu sabi san pasa. A daai luku Siya ye. A á mu fika Siya na ape. Ma a mu go si san e pasa na a kondee anda, a mu go yee. Bika den taawan di be e taigi en sani á de ape moo. A mu sabi san pasa anga den tu. A man e denki go kon. A taigi Destiny taki a o luku en sisa. Ma no, a mu sabi san e pasa neen kondee tu. Ai, Ike. A á sabi pe fu a poti enseefi moo. Omara dati na a taa se kamba ape ye. A be siibi fi en gwe pii, a be weli. A neti be langa, moo moo fa sama be de a taa se kamba ape e bali. Fa Siya be e kwali anga en sisa. Ai baa. Nownow ya ai tan a wan peesi pe a sabi taki sani sa pasa lawlaw fasi. Te fu sani sa daai lontu na ape. Da a ná e feele, bika nownow ya a sabi san na wataa sani. A ten di Siya de ape ye, a tyai sama poti neen osu ape. A á sabi taki en mma dati, fa alen e kai bulu de, a now a mma be de a doo ape, e saka valisi puu a wagi. Ai baa, a mma fu Siya kon doo gaan foto baka ye. Na so a mma daai a sooto fi en ye, ne a go a ini osu. Di a boo go a ini se ye, ai wakiti fa a wagiman tyai den taa lai fi en kon poti. A mma nati pikinso ye. Pe den sama ya de? Siya musu e siibi kaba. Tamaa, da a o si mi. Na so a mma lafu wan lafu fi en ye, di a wagiman kon neen, ne a taigi en taki fa a tyai den sani fi en go poti a ini en kamba ini na ondoo ape. Ai baa. A mma doo gaan foto baka ye, a now a o kon yee taki sani e pasa na a se de. Na so a neti pasa fi en switi switi gi son sama, tyali tyali gi taawan. Pikin pikin, a san e meke en pasi. Den foo bigin singi na a peesi. I ná o denki taki na ape gaan alen be e kai na a neti di pasa. Na doti ape ye, a mma be de nati potopoto. A be opo sidon e denki san a o du tide. A mu meke moiti fu feni wan sani fu a siibi. A mu kumutu a sikin pasi de. No, a mu meke moiti gi enseefi. En libi á man tan ogii so. Na so Niki opo taampu taki no, en libi ná o tan a fasi ya. Nono baa, nownow ya a mu go ne en osu, go taigi den sama fi en taki na en de ape. Efuso a mu meke wan moiti fu go a ini en kamba sondee fu sama sabi. Den yuu ya en mma musu e wooko, en ppa seefi tu. Na so a mma teke pasi ye, a o boo go ne en osu anda. A á denki fa a o du anga den wookoman di den o si en. Nono baa, fa a uman teke pasi de ye, a de kabakaba, a mu go a ini en osu ini. Kwame be de e wasi, neen a yee a doo fi en opo. Di a daai e luku ye, ne a si a uman soso sikin e lafu gi en. Na so Indira boo kon a ini a wasi osu ini, na pe Kwame be de. A sesitei opo. Kwame taigi a uman. San i e du ya? Kwame, i sabi taki a sesitei mi. Mi abi wan fii gi i tu. Ma ye du enke i ná e si en. Na so Kwame taigi Indira taki a á sabi san ai taki ye, ne a man wai komoto na ini ape ye, ne en wasi osu ini di de leti a ini en kamba ini. San e du Indira seefi? A man teke en wasi duku ne a weli en ne a gwe. A uman lafu fi en. Ne a de ape e wasi enke no wan sani á be pasa. Ai si de a kii a man fi en. Tide ai suku taawan. San e du Indira seefi? Na so Kwame de ape e denki ye. A denki taki en na Destiny ofu san. Nono baa. Kwame e holi enseefi gi a lobiwan fi en, gi Destiny. Plus, a de e yeepi sama te, ma a á feegete taki a mu kii wan man, a mu teke wan uman anga en pikin. Na so a man denki go denki kon ye. A mu go a wataa ini, a mu go na a kondee fu Oshun. Sesitei di den tofolo en kon a wataa sani, a á go anda moo so, a á sabi san e pasa anda. A mu go a den, kande den o man yeepi en fu a feni Ozayon. Di a man kaba weli koosi ye, di a go bendi luku ne a si taki a baala fi en á kon moo so. Pe Derrick de, san ai du? Na so ai teke en telefon ne ai bel go na a baala fi en telefon baka ye. Ma no wan sama ná e piki, Derrick ná e piki telefon. Fa mamanten ape ye, Ozaira dati be go de a ini kiiki ne e daai lontu e suwen anga en gaan langa tee. Derrick be siibi fi en pii. Ma di a yee a telefon fi en e bali, ne a weki. Ma te fu a piki, Kwame saka. Na so a man go luku na taa se. Ne a si taki Ozaira á de na ape moo. Woolo, pe Ozaira de? Na so a lon go a doose go luku na a fensee, luku na ala se, a á si Ozaira. A daai go na a baka osu ye, neen a bendi luku na a se fu a kiiki. Ozaira á de ape. Ne a lon go, ne a luku a ini a wataa ini. Na ape ai si wan gaan langa tee, wan baaw tee. Wow. San na a sani de? Na ape a ede kon a tapu vup, na Ozaira. Wow, na pikin moi ai moi gi en. Ozaira lafu gi en. Lesiman, a now fosi i weki? Ozaira, a sesitei i weki? A sesitei mi de ya. Mi be e wakiti fi i weki, ma mi si taki i be weli tumisi, ne mi kon wasi pikinso. A ini a kiiki, i ná e feele fu sama si i? No wan sama ná o si mi. Efu den kon, da mi o doki go a ondoo, da no wan sama ná o si mi. Oke, ma, wow, a fosi toon mi si wan sani enke i. I moi ye. Mi moi? Eeye. I wani kon suwen anga mi? Mi á sabi. Kon, mi ná o doki i. Na ape a man e luku Ozaira diin ye, Ozaira e langa ana gi en. A hali wan gaan boo, ne a gi a uman ana ye, neen a go a ini a wataa ini dyubu na a ini. A man de koosube fu Ozaira ape ye. Na omen sani ai fii, lobi, feele, en ati e naki bim, bim, bim. Ai feele a sani di de ne en fesi ape o, ma a á sabi fu saide ai hali en so. Ai baa Derrick. Na so Ozaira de ape e lafu anga Derrick ye, e fiingi wataa gi en. A man dati, ai lafu e piisii anga a taawan ye, ma ai luku en diin, bika ai gei enke a ná e fitoow en. Ai feele fu a sani doki en. A ten di Derrick de ape e denki den sani fi en de ye, Ozaira dati neen problem be de ne en ede. Di mamanten doo ye, den wookouman fu Destiny be kon seeka en, poti wan taa style gi en langa ten. A á be weli enke suudati na a dei ape. En baka be deesi, ala sani fi en be e go bun. Na so a be go na a se fu Amaya fu go teke beibi Zain puu neen. Di a go doo neen ye, ne Amaya dyombo lon kon neen. Ne a akisi en san be pasa, san du en eside. A meke moiti fu deesi en, ma a á be man deesi en. Anga sama a feti, sama na Clara? A uman e akisi a taawan omen sani. Ne Destiny taigi en taki Clara, Clara wan didibi sani de ape, wan dyalusu wataa sani. Yu o biibi taki a mi sisa de ape? Amaya akisi fa so neen sisa. Na ape Destiny taigi en taki na en omu pikin de ape. Sesitei di den si en, neen den abi anga en. Bika gi den a kon fufuu den peesi na a kondee fu den. Ma en á akisi no wan sani, na den kon suku en na goontapu. Na ape den tu uman sidon ye, ne Destiny teke a boi fi en. A lafu gi en ye, ne a pee anga en pikin. Oh, beibi Zain. Efu i be sabi fa mama be misi i tu. Destiny. Mi denki a á be e fii bun a neti ya ye, kande a be sabi taki wan sani du i. A musu fii taki wan sani du mi. Ma ala sani e go bun. Ma fa i du man deesi? Na sani fu u be feele, na wan kowownu sani. Ma nownow a e go, Amaya. I luku a beibi fu mi bun gi mi, a bun fa i teke en puu a den wookouman. Destiny, i sabi taki solanga yu á de ya tu, mi o de anga beibi Zain, fu no wan sani á du en. Moomoo te den sani so e pasa, ma i mu taigi mi fa a sani bigin anga Clara, fa a du man kon a i baka, fa so a be dede, bika mi yee den sama e taki wantu sani na a peesi. Na ape Destiny bigin gi a toli fu Clara ye. Amaya seti yesi e aliki bun fu a fusutan ala sani, bika efu a mati fi en de a wan gaan feti, a o abi fu taampu neen se. Na so den tu uman de ape e gi toli ye. A beibi fu Destiny dati be de ape e kiipi, e lafu, e pee. Ozayon dati ye be de a wooko tu, a be de a kuutu kamba, den de anda na a nen fu Clara tapu, anga Oshun. Nownow ya Oshun bigin seni wantu man fi en go a fesi. Den si den kaba, den e akisi Thomas san den mu du. Ozak dati de fi en pii, ai wakiti fu yee fu sabi san a boi fi en o du. Di a o yee san a sisa fi en du, bika te enke now ye, bosikopu á kon doo ete. Ozak anga wantu sama ape sabi, ma den e wakiti fu yee san Ozayon o taki. Di a ná e futu de ye san e pasa anga Ozaira, ne ai lon e daai lontu e suku en na a peesi. A mu fende en fosi den suudati, a mu fende en fosi den du wan sani anga en baka. Bika winsi fa Ozaira e lon gi en ye, a mu soi en taki a o de ape gi en efu wan sani o kon miti en. Na so a man e daai lontu na ala den peesi pe a sabi taki Ozaira lobi sidon e pasa a dei, ma a á fende en. Na goontapu dati ye, a san be bigin pii na a peesi baka, i ná o denki taki alen be kai ape na a neti di pasa. Na so Niki be de ape e waka fi en ye, ne wan wagi lei pasa, nati en potyow anga a wataa di be de a doti ape. Na so a flow daai luku a wagi ye, ne a bali haa na a peesi. Na pikin sani o miti en na a dei de. Na so a de e waka fi en baka ye, ai go ne en osu. A mu meke moiti fu a go doo ne en kamba ini. Na so fa a uman e waka de ye, ne wantu boi e waka e kon na a se fi en. Di den boi si a flow ye, ne den bigin lafu, ne den tyengi pasi e tapu nosu e meke sani gi en. Niki taampu pii ai luku den sani. Na pikin ati ai ati en, bika den boi de, a sabi den. Ala yuu te den e pasa, te den e si en, da den e dreigi en. Ma ala fasi ye, ne ai waka e go. Ma a tuu taki a tyobo fanya. Moomoo fa a nati anga tokotokowataa de, a mu go wasi. Ma pe a o man go wasi? Na so a flow luku sikin pasi, luku se anga se. Iya ye, peesi a de ape pe a sa go wasi, a so ai waka fi en go doo ye. Di a flow waka te a waka na a san ini, ne a si wan pasi e bendi go a ini a busi ini. Anga wan sani di sikiifi taki wan kiiki de a ini se anda. Ai baa, bingo. Na so a mma bendi go a ini a pasi ini ape ye. Ai waka, na pikin feele ai feele. A á be gwenti go a den peesi de, pasa a ini busi ini. Na so a flow e luku se anga se ye. Sineki á mu kon kai a mi tapu ya ye. A ten di Niki de ape e waka e go na a se anda, Ozaira anga Derrick be komoto a ini a wataa ini. Derrick be sidon ape e taki anga Ozaira. Ai taigi en ala en libi enke Ozaira be akisi en wan sani. Taigi en taki a tapusei a be e tan fosi, taki na en anga en baala kon de ape. Omen sani Derrick de ape e taigi Ozaira fu a mu moo sabi en. Ma Ozaira dati, a taigi en taki en dati, a kon na kon a goontapu, a lobi kon da a gwe. A kon luku wan mati fi en, ma a weli a be weli meke a be didon de a kon doo. A taigi Derrick taki ala sani fi en e go bun ne en kondee, taki en na wan gaan kownu, taki a abi wan baala. Omen pokolo Ozaira e piki e lei e koli Derrick. A á wani taigi en taki a ná e fii bun, taki ai kusumi, taki a so sani e miti en ne en kondee. Nono, en anga Derrick á sabi. Plus, a uman sabi taki fa Derrick e yeepi en de na fu wan ten, bika en dati o gwe. A sabi taki fa a kon a goontapu de ye, a mu gwe fosi den seni suudati kon ne en baka. Bika den sama, den sani fu Ozak á mu feni en. A mu go taki anga Ozayon fu luku san a o du gi en. Ma ala fasi ye, nownow a goontapu a de, ne a mu luku gi. Ma fa a o go doo na Siya tapu anda seefi? A lasite leisi di en anga Siya miti, na be nowtu. Sani fi en anga Destiny á be e go bun. Da Siya á sabi ná wan fu den sani ape. A o fika en go a ini osu ini seefi? A den sani de a uman e denki a ten di Derrick de ape e gi toli anga en. Ma di Derrick daai e luku Ozaira, ne a si taki a uman de pii enke a be de a ini en denki ini. Na so a man hali go doo te na a uman fesi ye, ne ai luku en diin. Di Ozaira kaba denki ye, ne fa a si a man ne en fesi ini so, ne a akisi en: San ye du? No, ná wan sani, mi de. San ye du? Na so Ozaira opo taampu ye, en ati boon na Derrick. A man suku fu bosi en, ne ai waka dya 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 e gwe a ini a busi ini. Derrick e lon ne en baka taigi en taki no, piimisi fu a sani di a du ape, ná a sani di a be wani du. A luku a be e luku en namo. Ne Ozaira daai e luku a man ye, ne a taigi en taki: Derrick, gaantangi fu di i wani yeepi mi anga fu di ye yeepi mi. Ma noiti mi o de anga wan libisama. Mi ná o man saka miseefi na a fasi de. Ozaira, ná a sani de mi be wani du. Mi fusutan, mi wani de i mati. Ma mati ná e suku fu du den sani di ye suku fu du ya. Mi á sabi san pasa, mi á sabi fu saide mi du a sani de. Ma piimisi, ná gwe. A bun, Derrick. Gaantangi fu di i yeepi mi ye. Ma mi abi peesi fu go. Na so Ozaira teke en pasi e waka dya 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 a ini a busi ini. Derrick e lon ne en baka e taigi en taki no, a á mu gwe. Fu a kon baka, a o tyai en go ape a mu go. Meke a á gwe so baa. Ma a uman á wani yee ná wan sani. Stacy anga Bella be go suku Clara ye, ma di den doo na pe osu de, a taigi den taki fu den go na den sisa ye, a waka gwe na a se anda. Ma den uman á si Clara. Clara ede be weli, den á gi en bunbun kaakiti. A be go sidon ape e denki sani, e akisi enseefi fa a kan taki a so Destiny de. Oyuu, san pasa di a á be de ape? Efu a be sa si san be e pasa a goontapu di a be dede baa. Ma no, na Kwame namo a be e muliki, a Kwame namo a be e si. Na so a uman taki: A sani ya ná o pasa so. Neen a teki pasi fu waka gwe. Fa i si ai waka e gwe de ye, na so a waka miti anga Stacy anga Bella. Pe ye go, Clara? San pasa, san du i? Mi be wani go a goontapu. A goontapu go du san? Clara, san i wani go du a goontapu? Mi wani go luku Kwame. Ma Kwame sa kon a i ya? No. A á sabi taki mi de ya. Mi mu go soi en taki mi kon baka. A Kwame o yeepi mi fu mi kaba anga Destiny. Wi á sabi ete no. Di Destiny o si mi anga en, da ati o booko. Ma Clara, Destiny toow anga wan kownu. Eeye, ma na Kwame a lobi. Fa i du man sabi a sani de? Mi sabi. Na so Bella akisi Clara, da san a o du anga Kwame, fa den o du man du sani anga Destiny. Neen Clara taigi en sisa taki, a lobi di Kwame abi gi Destiny taanga tumisi. A á normal. Da anga a sani ape a o wooko. Di na Kwame wani Destiny, a o feni en, a o meke moiti gi en fu den feni en, fu den booko ala a sani fu Destiny di a bow na wataa ini ape, fu poli en libi anga a man fi en. A wani Destiny ede daai fu de na taa sani, taki a ná o de focus na en wooko di a mu du na a kondee fu Ozark. Efu Kwame du a wooko ape bun ye, da a o man fufuu den kaakiti fu Destiny. Eeye. A so a sani e lafu gi den sisa fi en ye. Bella de pii. Da fa yo du man fufuu den kaakiti fu Destiny? Stacy, mi denki taki i sabi mi kaba. Di Kwame o meki moiti fu feni Destiny baka, wo meki a kon fiki. Da di Destiny o kai gi Kwame, na ape mi o meki a tyai en kon gi mi. Da i si den lawlaw wisiwasi sani di papa e poti gi mi fu gi mi kaakiti. No, na den wan fu Destiny wo teki gi mi. Mi o teki Ozayon, a kondee fu Ozark, anga den kaakiti fu Destiny. Ala sani mi wani. Mi á wani no wan sani fika a baka. Mi o abi Kwame tu. Mi abi en kaba. Kwame na fu mi, ma nownow ya mi e denki go faawe. Mi e si moo bigi. Mi wani abi ala den kaakiti fu wataa ini. Mi wani taanga moo ala den wataa sani. Moo Ozark, anga buulu, feti, dede. Mi o teki ala sani. Wani den á wani, mi kon doo baka, mi e si moo bigi. Destiny á sabi san e kon, bika ala den mi o kii. Fa fu Siya? Siya? Eeye, a sisa fu Destiny, a Siya den e kali en. Na so Bella anga Stacy dyombo luku denseefi. Siya? No, Stacy. A so Bella taigi Stacy ye, no. Ma Stacy akisi fa Siya de. A wan lebi meisyo, en wei koolu, da a satu. A moi moo Destiny. Ah. Stacy luku Bella diin, Bella ati bigin naki. Na ape Clara dyombo daai luku en ye. Bella, yu abi wan sani fu taigi mi? No. Fu saide yu ati e naki taanga? Mi ati ná e naki taanga. Da san e du yu? A so Stacy dyombo piki ye, taki Clara, a so Bella ede kaba ye. Na no wan sani. Ne a go ne en fesi. Ne a taigi en taki, no wan sani ná e du Bella, a so kaba. Na ape Bella e luku Stacy diin ne en fesi ini fa a mu fusutan taki a á mu taigi Clara no wan sani. Ma Clara e luku en diin, ne a akisi san den e kibi gi en. Den uman taki no wan sani. Ne a taki okei. Neen Clara daai baka ye, ne ai lafu. E gwe na a se anda. Di a waka gwe ye, neen Stacy luku Bella. Bella luku en. Stacy, Bella. Siya, na a Siya fu Ike? I denki neen? A sa de taki neen. Efu Ike de anga Siya, san Clara o du? A o kii en. Efu mi be sabi, fu saide mi á be sabi sisten, da miseefi be o kii en tu. Na a sani ya Ike go de e du a goontapu. Stacy! Ná taki so taanga, yu o meki a yee. No, Clara mu sabi taki na a sisa fu Destiny de ape. No! San du i? Yu e tyengi se? No, na a sani de. Na a uman fu Ike. U no man du a sani de. Stacy, u kii wan sama kaba. Na a sani di u be gwenti du no? Eeye, ma u á be e kii libisama. Mi o taigi Clara taki Ike de anga Siya. Ma u á de seiker taki neen de ape. A sa de taki neen de ape. U á mu taigi en lawlaw sani, u mu de seiker fu a sani di u o du ya. U o go luku efu neen de ape. Da mi o taigi Clara, mi no man koli en, bika a o kon sabi. Fu saide u o du a sani de anga Ike? A peti a de anda. A á be mu go de anga a sisa fu Destiny, a sama di kii Clara. Ma Clara kon baka. Ma a ná e tyengi no wan sani. Luku en, i ná e si fa en ati e boon no? Eh? A tuu, ma ná taigi en ete. Wakiti pikinso. Na so Bella de ape e begi Stacy ye, taki a á mu taigi Clara. Ma Stacy piki en san a o du kaba ye. Tye. Nownow ya, na Stacy namo sa oli en mofu ye fu Clara á sabi taki Siya de na a wan peesi enke Ike, da den sabi pe ai tan. Ai baa. Destiny de ape e waka e gwe anga beibi Zain. Di a be kaba taki anga Amaya, ne a be go taigi den suudati fi en taki tide den sa didon boo, bika den ná o du no wan sani fu a dei. A ten di den be de ape e wakiti en, a taigi den taki ala sani e go bun, a á de fu den feele gi en en baka deesi, ma a o teke a dei ape. Na so fa a uman be de ape e waka ye, na a peesi anga a pikin fi en, ne a si Ozark e waka e gwe a wan peesi. Na so a bendi luku ye, a kibi a baka sani, ne ai bendi luku. A poti ana na beibi Zain mofu fu a á bali, ne a meki shh gi en fu a mu fusutan. Ma a pikin de ape e meki sani anga mofu. Na so fa ai si Atta be e go, da a ya na wan fasi ape ye fu du wan sani. Ne beibi Zain bali lafu. Na so Atta stop a sani di a be e du, ne a daai luku a peesi. Shit! Na so Destiny wai komoto na pe a be de a baka sani, du enke a be e waka e kon pasa. Da a si Ozark, ne Ozark taampu diin e luku en, e akisi en. Fa ai go anga mi gaanpikin? Ala sani e go bun anga en. Na ape Atta go, ne a teki beibi Zain. Destiny sabi san a be e go doo, dus na ape a doo de. Ma a pikin poli ala a sani. Atta be mu meki wan sani anga en ana fu a be si. Ma a bun, a sabi pe a doo de kaba. Atta de ape e lafu anga beibi Zain. Destiny taampu pii e denki, e luku en. A á mu fusutan. Ma a wan pisi, fa a o du maki a opa fi en beibi? Fa ai si den e pee ape ye, na wan hii taa fii e kon ne en ati de baka. A tuu taki ai du den sani de, ma efu a be abi wan taa fasi no fu stop ala a sani di Ozark e du de no. Ma ala fasi ye, fa a uman taampu ape anga Ozark, na so Ozayon e waka e kon, a komoto na kuutu, ne a waka go a den ye. Des, san i e du ya? I kaba? Eeye, u kaba taki. Oke, i be wani taki anga mi? Eeye, ma te i kaba du a sani fi i. Oo, u sa go teki a pikin fi i. Ai kon bigi nownow, dyonson a o toon wan gaan kownu, mi e si en kaba. Eeye, a tuu. Na so Destiny teki a beibi fi en ye, neen Ozark waka gwe, fika den na ape. Na so Ozayon daai luku a uman fi en ye, ne a taigi en taki, eside a á sabi san du en, fu saide a bali neen tapu, taigi en taki a á man go a goontapu fu go yeepi en sisa. Da now a denki fa a sani de, a si taki a á du bun, da efu a wani go a goontapu a sa go. Na ape Destiny de fi en pii, ne a bigin lafu. San i e lafu? Ozayon, mi go kaba te mi kon. Na ape a man bali tu, taki san neen, o yuu a go anda? Na a sani fi en de a á lobi. Ala yuu ai waka e du wantu kibikibi sani gi en. Na so Destiny lafu, ne a hali wan gaan boo gi a man ye, ne ai waka gwe anga beibi Zein. Na ape Ozayon teki neen baka ye. Fa Destiny de ape e muliki a man fi en de ye, na goontapu dati, Ozaira be de e waka a ini a busi ini, en ati boon na Derrick dati be e waka neen baka, taigi en taki, winsi pe a waka go a o waka neen baka, a so mala ai gwe fu den waka go na a osu baka. Ozaira e daai taigi a man taki fu a fika en, fu a stop waka neen baka, efuso a o du wan sani anga en. Ma Derrick á wani aliki. Na so fa den be de ape e ligeli e kwali ye, neen wan mma hali kibi na wan baka bon bee. Ne ai bendi e aliki sani. Derrick, mi begi i, stop lon a mi baka, mi á lobi i, mi ná o noiti lobi i, mi á sabi i, gaantangi fu di i e yeepi mi, ma fika mi, meki mi gwe. Ozaira, mi yee san i taki, mi á man fika i na ini a busi ini, yu wan. Da san o du mi, san i denki o du mi? A kodo sama di be meki i feele na ya, na mi, bika a mi wan sa du wan sani anga yu. No, i ná o du no wan sani anga mi. Na so Ozaira e waka gwe dya, dya, dya. Derrick teki neen baka baka. Na so Ozaira fii taki ná den wan de ape. Plus, a bigin sumee wan sani, ne a stop waka. Derrick, i yee? Yee san? Ná seki. Na ape Niki di be de a baka sani ape taampu fi en pii, a ná e ligeli, den á mu yee en. A á sabi taki a wan wata sani de ape seefi. A á sabi taki na a baala fu Kwame seefi de na ape. A so fa a mma kibi na baka bon de ye, a á wani sama si en fu lafu en. Ne a hali sidon fi en na ape. A ten de Ozaira e daai luku a peesi peesi efu a o sabi pe a sumee ape e komoto. Na so fa a de ape pii ye, ne Derrick be e go taki wan sani. Ozaira, so mali. Shh! De pii. Na ape a uman luku a bon pe Niki be sidon na baka de ye. Ne ai waka go na a se de. Derrick taampu e luku en. Kande na wan meti o, a sa de taki na wan pikin foo. Shh, ná taki no wan sani. Na so a uman e waka go na a bon ye. Di a waka go doo, ne a bendi luku. Na so den tu uman bali. Ozaira bali go anga baka, Niki seefi bali, a feele. Derrick lon go luku e akisi san pasa na ape. Na so Ozaira taampu pii, ne ai luku Niki. Niki seefi sidon a doti ape, a feele te enseefi á sabi pe fu a lon go moo. A uman de kon kisi en de, da now den o lafu en. Na so a mma e luku a uman diin. Ozaira bigin daai e luku Niki wan fasi enke wan sani ná e go. Ai si wan taa fesi, ma ai si taki a gaandi.